Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Аджина Светлана. Ойрат Аренад нарт делкән күүкд улсин байрин өдр темдглгдв. Күүкд улст нерәдгдсн ик байрин концертд Бату Хасиков бас орлцв. Концерт болсн деер энд олн зүсн площадкс көдлв. Бичкдүдин, аквагрим, декорацин студь, зург цокдг бәәрн болн нань чигн кесг талдан әңгс. Яһҗ байр давсна тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Хаврин әрүн байрин өдриг хотл балһсн темдглв. Нарт делкән күүкд улсин байрин өдр угтҗ Ойрат Аренад ик концерт болв. Таңһчин һардач байрин концерт секҗ, ямаран чигн цагт күүкд күн сәәхнә, цаһан седклин, цецн ухани болн килмҗин темдг болҗ йовна гиҗ келв. Күүкд улсин тәвц зааҗ, Хасиков мана таңһчин үйнрин залһмҗ темдглҗ, мана күцл негдлтин болн ни-негн ухани аш гиҗ темдглв. Региона толһачин үгин чилгчәр зарлсн акцяр волонтермуд залд хурсн күүкд улст цецгүд бәрүлҗ өгв. Бату Хасиков болхла цецгүдиг «Бидн хамдан» штабин һардач Татьяна Шахныковад, Әрәсән Федерацин Герой Мингиян Лиджиевин эк Байр Владимировна Лиджиевад болн Әәдрхн — Кизляр төмр хаалһин тосхлтын орлцач Саранг Шараевна Мукаевад бәрүлҗ өгв. Онц оньг шишлң цергә операцд орлцҗ, эврә төрскән харсҗ йовх улсин өрк-бүлин гешүдт тусхагдв. Келхд, волонтермуд цөөкн өдр эртәс эдниг йөрәҗ, өрк-бүлмүдт белгүд болн цецгүд бәрүлҗ өгсмн. Эн саамд болхла байрин йовудт тәәз деер артистнр, үүдәлтин коллективс, биигин ансамбльмуд эврә билгәрн байрлулв. «Җаңһр» наадһан театр наад үзүлв. Ирсн улсин төлә таңһчин ачта артистнр Лиҗ Горяев, Эрвена Оргаева, Гиляна Бембеева, Дмитрий Шараев дуулцхав. Байрин гиичнр альхан ташҗ, артистнриг тосч, хамдан дурта дууһан дуулцхав. Китин яла болгена осана соня кирега ногага сулавар. Концертин өмн гиичнр бичкдүдин аниматормудын площадкд цаган давулҗ, аквагрим кеҗ, декорацин студин стендд зурган цокулҗ, зурачнрин болн урчнрин галерейд кегдлмүд хәәҗ, бийән кеерүлдг индустрин эн цага эв-арһсла таньлдв. Аджина Светлана, Цуглинов Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Дәкәд болхла, Хальмгин Толһач 112 әмтнә җиңнүлсиг эд-бод кедг цутхлңгин көдләчнриг бас нарт делкән күүкд улсин байрин өдрлә йөрәв. Олнд ик туста кергтә эрдмс бәәнә. Иим һазрт көдлҗәх улс амрлһна болн байрин өдрмүдт көдлмшин ормдан бәәцхәнә. Тиим нег церглт гиҗ 112 әмтн җиңнүлдг цутхлң зааҗ болҗана. Энд көдлҗәх күүкд улс дааврта болн өөдән чинртә керг күцәҗәнә. Энд көдлҗәх күүкд күн болһн эврә кергән йир сәәнәр меддг. Әмтнд ямаран нег тогтсн җирһлин бәәдл дөң болҗ чаддг улс болҗана. Мана таңһчд эңкр эк, герин эзн болсн деерән эврәннь заясн цаһан седкләрн, җөөлн заңгарн оньган өгч, тесч, кесг эврә һазра улст нөкд болдг күүкд улс бәәнә гиҗ ухалхла сән гиҗ таңһчин һардач темдглв. Региона «Мини бизнес» цутхлңд «Хальмгин бизнес — шаңһа дөңгин эв-арһс 2023-гч җилд заканд орсн хүврлтс» нерәдлһтә төгрг ширә моһа сарин 10-ла давхмн. Эн керг-үүлдврин йовудт эврән үүлддг арһлачнрин көдлмшт закаһар орулгдсн шин болн бачм сурврмудар күүндвр болхмн. Төгрг ширән орлцачнр алвна халхар болсн сольлтсин, маркировкин, страховой мөңгнә болн нань чигн сурврмудар күүндврт орлцхмн. «Чётко» нерәдлһтә риторикин школын бүрдәһәч болн тренингин һардач Константин Старостин региона арһлачнриг олна өмн үг бәрдг болн эврә эдл-уушин, бийиннь тускар сән кевәр медүлҗ, төв келдг дасхмн. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Яшалтан районд насосин станцд һал шатсн хөөн тер кемднь района цутхлңгин, Ульяновская селәнә әмтиг усар тетклһнә төр хаһлгдв гиҗ Хальмг Таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министерств зәңглҗәнә. Түүмрин ашт Ульяновская селәнә насосин станцд Яшалта селәһүр ус өгдг двигатель харһсмн. Министерств эн төриг бүрткҗәнә. Кергтә хүв авч ирсн хөөн хамхрсн тоот ясгдхмн. Әмтнд кергтә усн бәәнә, Яшалтаһур усн ордг бәәдл зогссн уга. Ульяновская селән болхла усар теткгдҗәнә. Дәкәд болхла удл уга хуучн насосин станц сольгдхмн. Федеральн «Цевр усн» төсвәр усар тетклһнә шин объектмуд эдлврт орулгдхмн. Ус белддг станц, насосин станц, ус хурадг сав болн нань чигн тоотс. Моһа сарин 10-ла таңһчин больницин консультативн поликлиникт «Эндокринологд од» нерәдлһтә акц давхмн. 8 час 30 минутас авн 15 час күртл черүдәр эмч Вера Аршаева болн Алтана Аникеева әмтиг хәләхмн. Урдаснь бийән бичүлҗ болшго. Ирсн күн паспорт, полис болн СНИЛС авч ирх зөвтә. Хальмг Таңһчин әмтн Диилврин өдрин волонтермуд болҗ чадҗана. Цуг Әрәсән «Диилврин волонтермуд» олна җисән цуг Әрәсән 2023-гч җилин «Диилврин элчнр» марһан эклҗәх тускар зарлв. 200000 эврә дурар орлцҗах улс цуг орн-нутгар Алдр Диилврин 78-на өөн темдглх һол керг-үүлдврмүд белдлһнд орлцхмн. Энүнд таңһчин 18-ас авн 35 нас күрсн бәәрн әмтн урднь җилин эргцд шунмһаһар иим үүлдврт эврә дурар орлцҗ йовсн әмтн орлцтн гиҗ үрвр кегдҗәнә. Эрлһсиг моһа сарин 20 күртл орулҗ өгч болҗана. Марһана ашнь мөрн сарин 3-д медгдхмн гиҗ таңһчин правительств зәңглҗәнә. Краснодарск крайин Гулькевичи балһснд Өмн федеральн округин 21 нас күрәд уга сул янзин бөкчнрин марһан давв. Хальмг Таңһчас бөкин академин болн таңһчин бөкин спортын федерацин сурһмҗлачнр орлцв. Дөрлдәнә ашар мана спортсмен Сергей Клименко алтн медаль шүүҗ авв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.